Saat ini Nias FL kembali hadir menyapa kita. Ya'ahowu. Sekarang kembali kami akan menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Ama Dehe. So Nama Dehe. Ama Dehe dania, tola göi tamane niha si sökhi. Ba tola göi tamane niha si lö sökhi. Itema me mböröta so zanagö nambi. Lara'u ia ira folisi. La'ohe ba gödo, laböbözi ia wa'i. Mangaku ia imane ya'o. Lasofu khönia ira folisi, hadia ya'ugö zanagö nambi, iŵa'ö ya'ia. Lau, na si mane andrö, ae bakha ba kurunga. Iŵa'ö, eh, böi ua mibe ndrao bakha. Mibe ua khögu ginötö he ha lö tua möi manö ya. Lamane wa'ine khönia ira folisi, ba lau ba. Latehegö wa'i khönia ira folisi no ma'e. Mofanö khöda zanagö nambi no ma'e, he adölö ia, möi ia khö Nama Dehe sebua fekoro. Me no irugi khö Nama Dehe sebua fekoro, iŵa'ö ia Ama Dehe. Lara'u ndrao. Labe ndrao bakha ba kurunga. Hewisa lala nitörögu. Imane khönia Ama Dehe ba lau ba. Hewisa na aefa andrö khöda ni, iŵa'ö ba felendrua mbawi khöu ba. Lima gana'a. Walu waranga. Au folaya tökö nononohöda. Iŵa'ö ba lau. Na si manö, dania na lasofu khöu ira folisi lamane khöu, "Hadia ya'ugö zanagö nambi?" Ba ötema khöra, ömane, "Be!" Na lamane khöu, "Labe'e bakha ba kurunga," ba böi tema-tema lira, fapehe-pehe manö khöra. Imane ma'e zanagö nambi no ma'e, "Ba lau na si mane andrö." Da mangawuli ndrao. Mofanö khöda zanagö nambi, ofeta ia ba gödo. Lamane khönia ira folisi, lau labe tökö bakha, iŵa'ö, "Pehe!" Lamane labe tökö bakha, iŵa'ö, "Pehe!" Lakuru ndra'ugö wö sanagö nambi. Iŵa'ö, "Pehe!" Ero lasofu khönia ira folisi, ba fapehe-pehe manö ia. Lamane ira folisi, "La, ata'u ita niha de." Te no möi khönia bekhu nambi nitagönia. Laefasi wa'ine ia. Me no laefasi ia, ya'e ba muso dödö khöda zanagö nambi no ma'e. Adölö ia möi ia khö Nama Dehe no ma'e. Imane khönia Ama Dehe, "Yola, me no laefasi ndra'ugö, hewisa zazimö?" Imane khö Nama Dehe, iŵa'ö, "Pehe!" "Yoe, niŵa'ögu khöu hewisa zazimö?" Itema sanagö nambi, iŵa'ö, "Pehe!" Weh, dödö ya'o zama'ema'akha ya'ugö. Ba na fapehe-pehe manö ndra'ugö khögu ya. Börö wa'aukhu dödö Nama Dehe no ma'e andre. Ihalö manö ba lö dödönia wa'ine. Ihalö geu. Iböbözi zanagö nambi no ma'e andre. Manö-manö da'a, mamaedo-maedo da'a, mangandrösa ia ba niha sebua fekoro, ba niha sebua falimosa. Itaria no latolo ia. Molabe lala dödönia. Ba hiza aefa da'ö ilau wango'aya, ilau fekoro ba niha si no manolo ya'ia.